Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌKhạy ꞌmự ꞌnị đaư, khỏi ꞌmá ꞌcọ ꞌhuối cói ꞌsáo ꞌva, ꞌmá ꞌcọ ꞌhướn, ꞌcọ bản ꞌná, ꞌná ꞌvơn ꞌkhiêm, ꞌná ꞌkhiêm ꞌmắn ꞌnặn, phả chom ꞌmắn ꞌhê. Bang ꞌmía ꞌmá ꞌnguá ꞌmá ꞌsứ ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌsịn ꞌkhạy ꞌnị đaư lo, ꞌếm khỏi. ꞌẾm khỏi đaư pên ꞌpi ꞌnhính ꞌếm ꞌmá ꞌná ꞌkhiêm. ꞌSịn ꞌkhạy đaư au ꞌnọng ꞌpi sau ꞌmá bớng căn, ꞌmá tham ha căn ꞌkhắm ꞌmá đaư, ꞌkhạy bản ꞌnọng ꞌchái đaư, chắc ꞌmắn pay săng, ꞌmắn ꞌchí ꞌnón bắt cuông ꞌhướn ꞌnị a, ꞌmắn ꞌmía pay sia, ꞌmắn ꞌmí ꞌchớ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí kẻn chaư ꞌtộc khuôn. ꞌSịn ꞌkhạy khỏi ꞌvạy ꞌhế dám khé ꞌmắn ꞌlặc ꞌmá, ꞌmá bớt ꞌngự. ꞌPi ꞌnọng ơi ꞌvạy ꞌhế thông báo ꞌsớ ꞌmắn, ꞌsịn ꞌmá ꞌlé ꞌếm. ꞌSịn ꞌkhạy ꞌếm ơi, ꞌmá ơi. ꞌSớ ꞌmắn ơi. ꞌNị đi. Au ꞌpi ꞌnhính ꞌmá tỏn ꞌmứng ꞌnị, ꞌmứng pay ꞌcọ đảy, ꞌdạk ꞌếm ꞌmá, ꞌnụ ꞌmá khé ꞌmứng ꞌvạy hên. Au hăn ꞌếm ꞌnớ, siêng sàng ꞌnớ, ꞌcoi dú đảy ꞌquá. Ừ. Ừ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌkhạy ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNọng ꞌpi ꞌmẹ ꞌná khỏi đaư kéng ꞌếm ꞌmẹ khỏi đaư, ꞌchí pék căn báu pék. ꞌPi ꞌnọng ơi, chốm ꞌnưng khỏi chắng ꞌchí ꞌtố chi tiết nguyên nhân ꞌmắn. ꞌSịn ꞌkhạy ꞌtứ ꞌva đaư. ꞌCọ chăm ꞌmắn, ꞌmắn ꞌdệt báu ꞌmen ꞌnớ, ꞌva ꞌkhiêm ꞌná, ꞌmắn ꞌdệt báu ꞌmen báu pên. ꞌCọ lối ꞌcọ dú ꞌmắn, ꞌmắn phít. Cong nháư cong luông ꞌkhắm ꞌmá đaư, ꞌchớ ꞌsị đaư. ꞌNọng ꞌpi đaư, báu ꞌsịm báu quái sia căn đảy. ꞌChớ íp ꞌnạp cắp chaư, ꞌchớ khử ꞌchớ khang, ꞌchớ lá chót đéo lo. ꞌVa báu ꞌmí phả lông biên. Tó tăm ꞌsớ lai đaư, ꞌva lối sáư bản thớn khỏi đaư ꞌmắn ꞌná, báu ꞌmí săng bón ha chaư. ꞌTứ ꞌva báu ꞌmí hi bỏng săng, ꞌnhắng ngắm tốc ꞌchoi ꞌnọi chaư pay ꞌsịn khỏi đaư ꞌcọ. ꞌKhị dản ꞌnọng ꞌchái ꞌcọ ngắm kẻn chaư pay ꞌmá. Săm ꞌpứng ải ꞌpứng ꞌnọng phaư ꞌcọ báu é lứng phía chảu ꞌnớ, chảu ꞌdệt báu ꞌmen ꞌná. Điêu săm ꞌmá ꞌcóng sáư ꞌTáy bản ꞌTáy khuống, sáư ꞌcọ báu ꞌcọ ꞌtố ꞌcọ ꞌchí dú ꞌmá. ꞌSịn ꞌkhạy khỏi ꞌmá ꞌlé ꞌmá lông biên bản ꞌnọng ꞌchái, phaư ꞌcọ ꞌnọng ꞌcọ ꞌpi. ꞌTáng phaư ꞌnhính căn ꞌnọng ꞌpi, ꞌtáng phaư ꞌchái căn ꞌnọng ꞌpi. ꞌMướng ꞌmá ꞌsướng khỏi ꞌva lông ꞌhê ꞌván ꞌcốn ꞌhuôm ꞌnái căn mết, ꞌmen ꞌnọng ꞌnhính căn ꞌnớ, ꞌlụk ꞌpo ꞌná ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌkhạy khỏi ꞌchí khảu ꞌmá ꞌlé ꞌếm, ꞌlé bản ꞌnọng ꞌchái. Chắc ꞌcọ ꞌmắn ꞌnăng, ꞌmắn ꞌnón, ꞌmắn hảy, ꞌva ꞌmắn hua ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌkhạy khỏi ꞌchí ꞌmá ꞌlé. Săm ꞌmá ꞌchí ꞌvạu khảu ăn sam căn ꞌnớ. Săm ꞌcọ chăm khảu. ꞌMá ꞌếm ꞌlụk ꞌmá ꞌmí ꞌnhắng ꞌmá tỏn ꞌmứng ꞌnị. Song sam ꞌnuối ꞌmá teng. ꞌÍ đaư ꞌnọ ꞌếm ꞌmẹ ꞌsứ, ꞌí đảy sứa, đảy sứa ꞌmá ꞌmứng. Song sam ꞌnuối ꞌmá teng. ꞌMá tỏn ꞌcọ pon ꞌpá ꞌnọng. ꞌÍ ꞌcọ hảư au ꞌmá, ꞌí ꞌchí ꞌmá khổ sáư, ꞌí ꞌnhứa ꞌvạy. ꞌÍ cắm ꞌnhứa ꞌvạy. Êm ꞌnớ, ꞌluống ꞌmắn ꞌnưới ꞌnớ, 12 ꞌchớ ꞌmắn chắng ꞌmá. ꞌMá ꞌlưới cắp khay khăn đaư. Siêng sàng ꞌnớ êm ꞌnớ. Êm ꞌmá ꞌnạp lo. Êm ꞌmá au. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌnạ. Phaư ꞌcọ ꞌpo phản, phaư ꞌcọ thảu ꞌcọ ké đéo. Ngắm ꞌhọt căn ê. Tua ha căn. Ô, bản ꞌnọng ꞌchái ơi. ꞌMứng ꞌdệt thứ đảy dú đê. ꞌMứng hải à, ꞌmứng hua à? Êm ꞌcọ ꞌmặc ăn đi. Êm ꞌcọ ꞌmặc ꞌsịn à, ꞌmá ꞌcọ ꞌsướng ꞌnhá cáy kin đi. Ừ, sái sái ꞌcọ đảy. Ừ. Khay ꞌpi ꞌnọng ơi, khỏi ꞌchí quay ꞌlé ꞌhướn bản ꞌnọng ꞌchái ꞌcọ ꞌnị ꞌnớ. ꞌSịn khay ꞌmắn ꞌchí ꞌhướn páo tau mong dú đa ꞌquá ꞌnớ, ꞌmắn ꞌchí báu ꞌmí săng đa ꞌquá, ꞌchương ꞌhướn ꞌmắn ꞌnị ꞌnạ. ꞌNạ lả au sia ꞌmắn mết ꞌnạ. Ô, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnạ, ꞌnị ꞌmắn ꞌchí đảy hính au ꞌmá quí ꞌnớ, khang tu đeng ꞌnị ꞌnạ. ꞌNưa ꞌhói máư dít ꞌnị ꞌnạ. Ừ, báu ꞌmí báu đảy lo, ꞌmắn ꞌngúa ꞌhọn ꞌnị, ꞌmắn ha kin ꞌnặm ꞌcứm ꞌnị ꞌnị. ꞌMưa ꞌlẹ cuông ꞌhướn ꞌmắn ꞌcọ ꞌnị. Ui. À ơi, ꞌmắn ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí đaư hảy lo ꞌnọi ꞌnưng ơ. ꞌMắn đảy ꞌdệt báu ꞌmen đaư lo. ꞌChí ꞌva lo, ꞌmắn ꞌcọ ꞌkhị dản ꞌpi ꞌnọng nhảy máư. ꞌKhị dản ꞌpi ꞌnọng nhắn. ꞌCọ ꞌchí nhảy đi. Dản ꞌpi ꞌnọng nhắn. ꞌSịn lo ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí dả vở ꞌdệt săng báu khí báu ꞌmuôn ꞌquá ꞌnớ ꞌhứ ꞌmắn. ꞌKhạy ꞌmía pay sia té tén, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ngắm kẻn chaư lo, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnạ. Ôi, té ꞌnạ, ăn ꞌnị ꞌmắn ꞌva, ăn ꞌnặn ꞌnạ lả, ꞌcọ ꞌváng ꞌvạy hảư ꞌmắn ꞌnạ, ꞌmen ꞌnạ, ꞌcốn tủ sáư suông sửa ꞌnạ. ꞌNị, ꞌtáng ꞌnặn ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmen ꞌnạ, ꞌnặn lả, ꞌcọ ꞌva au mết ꞌcọ đảy í, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmẹ a ꞌmắn đaư, ꞌmẹ da, ꞌmẹ da ê, ꞌmẹ a ê, ꞌná lả lo, ꞌná theo lo, ꞌmắn ꞌcọ phả ꞌcốn ꞌchí hi ꞌchí lấc ꞌchí quảng, ꞌmắn ꞌcọ báu huôi au mết ꞌnị, au ꞌmưa, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí săng au ꞌmưa ꞌchí ꞌmẹ a ꞌmá ꞌquá. ꞌMẹ da kéng ꞌmẹ a ăn điêu ꞌnạ. เชื่อมอย อีแต่อีสองเจ็ดทุกอีน่ะ ว่า Ô, pay sắp ꞌlé ꞌmắn ꞌcốn ꞌnị ꞌnọ. มาขอเจ้านี่ เจ้านี่เนาะ จะขอขี้เนาะ Ô, há ơi, ꞌlé ꞌmắn đaư, ꞌlé kéng pay ꞌchái a, báu ꞌmí ꞌmía, thứ bớng đaư, ꞌpi ꞌnọng đaư. Ô, ꞌmắn hua với, hên báu ꞌnạ, cu ngắm ꞌmá ꞌva ꞌchí bắc ꞌmắn ꞌchí hảy dú. ค่ะ แต่นี่เจอจับเลยสิ เจ้าหัวด้วย ꞌTứ ꞌva đaư, ta hảy ꞌcọ báu đảy ꞌviạk săng ꞌmắn ꞌnọ, chảu cớn hua sia. ขอจะลายเรื่องลายน้ำ เอ Hua ꞌmắn săng sí. Ô, ꞌkhạy ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌếm ꞌmẹ khỏi đaư, pên ꞌpi ꞌnhính ꞌếm ꞌná ꞌkhiêm ꞌnọ, pên ꞌná ꞌnọng ꞌnhính, pên ꞌná lả, pék căn é a, ꞌpi ꞌnọng a, ꞌpi ꞌnọng ꞌlé tói khỏi ꞌnớ, báu pék khuôn căn kí đai ꞌquá ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnọ. ꞌTứ ꞌva đaư, ꞌmắn báu chư. Báu liêu í ꞌnạ, ꞌcốn báu ꞌvạy ví đaư, cưa pua ꞌvạy, ꞌlạng kéng khố. ꞌSịn đaư ꞌếm, ꞌmá ꞌlạng té chảu ăn pên ꞌpi ꞌnhính a, ꞌếm ꞌnái đo ꞌmắn cưa pay, ăn ꞌná ꞌhuối sia hưng ꞌhêng đéo lo, té lăng ꞌhướn lăng chảu, té ꞌlụk ꞌnhắng a, té ꞌlụk ꞌnhắng ꞌhế ꞌmí phua ꞌmí ꞌmía ꞌquá ꞌnạ ꞌếm a, ꞌhế ꞌmí pả ꞌmí khươi ꞌquá. Hính mi phủ điêu va nọ, khơi va. Hính mi pả nưng huôi cua, sịn nớ, chắng á, ếm khỏi đó, cứ pên mí háng nị đó. Khay ếm khỏi đớ cọ chuốp kẻng í, pi nọng ơi, tứ va đớ, ăn í, ăn bai háng bai hang nị đó, báu mí phả mong huôn, báu mí phả, ại chuốp ại pọ, pi nọng ơi. Ăn nặn ếm khỏi va đớ, háng hang cọ pên té số té nén. Mắn nạ lụk lai nhính lai chái, sịn mắn ha sỏn sáu phả nưng, sịn báu vang báu vang căn đó, dản tô chếp tô hảy. Sịn ếm khỏi mắn va, mắn chuốp té chảu, mắn va đớ. Thứng va khảu háng báu háng sí khắt họt tai báu đớ. Va mắn báu háng ại siên, mắn cọ tai pay lẹo. Ếm khỏi chí tai sí điêu, mắn va nạ, bớng lái mứ, bớng số nạ, sịn mắn chắng, lẹo mắn au tiếng au phủ ưn cọ báu pên táng cọ cứ báu pên táng. Nhắng mí song lụk au má đảy em nai, mí nhính nưng chái nưng. Khay mí đu pạ, đu khươi đó mí đảy, dung mắn đớ hảư đi. Sịn nớ, té va té ại ếm au căn nớ ngớn phải nhính nặn nhắng mết, té cá báu liệng cá nhớ, báu sên cá nhớ, pay phải chái nớ sam chái ha tai sí mết. Ôi, va báu mí một í, mắn chí nhắng cọ chí dá, điêu mắn cọ chí đảy dú lưa hảư chí dá. Sịn pi nọng ơi, sịn ơi, ếm khỏi nọ, cứ chảu thảu cứ nị đó, eo khót eo khó, điêu ngắm họt nọng nhính ê, he đu páu pai sia lẹo lo, đăn nọng nhính buôn. Sịn má lông biên, sịn lưa ăn nặn, ếm khỏi cọ va he, ô, chơ hảy sí ím nặp cắp chaư văn, va cáng lả cáng nhaư, cáng sặm cáng sôn, saư cáng tốc chỏi nọi chaư pay đảy. Cứ phải mí cốn lông biên tam va he, dệt báu men nọ, báu pên nọ, hệt chắng he pên sịn nạ. Sịn nặm má, mắn ha pên ha chót lẹo, pi nọng ơi. Sịn lơi, ăn nạ, pi nọng po me bản khoang lo, cọ va he pên té va í đó, pên té va chạy đa la, mắn liên cu tua pi sao va, sịn khảu má đớ, ại nọng hảy hăn căm báu sia. Phủ ꞌmía ꞌhại ꞌvến điêu pên ꞌpươn. Au ꞌmá săng nắng phăn ꞌnọ ꞌviu. Niêng cắp ꞌcó báu pát ꞌsịt đảy, ꞌpi ꞌnọng ơi. Nói thế, ꞌmí ꞌnón thế, ꞌcọ khăn. 30 pang báu đi. ꞌNón ꞌviu ꞌviu tai đo pay lai. ꞌSịn điêu. Ta thảu ké. ꞌMắn ꞌnớ ꞌnị khứa lẻ kẻ ꞌcọ ꞌmá, ꞌmắn ꞌnớ sam khứa ꞌsịn khứa. ꞌSịn ꞌnị khứa ꞌnị, ꞌsịn ꞌnị, ꞌmắn pay pí ꞌnị, ꞌhế ꞌnị ngó ꞌnị, ꞌnị ꞌmá ꞌnị. ꞌVa ăn ꞌnị ꞌhế chăm. Pay pí ꞌnị ꞌnị. Khay ꞌnị, ꞌí đó. Khay ꞌngớn ꞌnọng ꞌpi ꞌếm ꞌmắn, ꞌngớn ꞌcốn ꞌnhính ꞌngớn, ꞌcọ ꞌnhắng ꞌếm ꞌcọ ăn bản. ꞌNhắng phủ điêu thôi ꞌva. ꞌNhắng ꞌtáng ăn ꞌnạ, ꞌnạ ꞌsáy. ꞌNhắng ꞌtáng ꞌnạ ꞌsáy. Em nai. ꞌTáng em. ꞌNhắng ꞌtáng em. ꞌNhắng phủ điêu. Ăn đu báu hên sắc tưa em nai ăn ꞌnạ, té ꞌnọi ꞌhăng đaư ꞌtạu khay. Té ăn ꞌnạ phướng, ꞌnạ phướng. Em nai phướng. Ăn báu ꞌchư hảư sáu ꞌcọ đảy ꞌcọ ꞌnạ ꞌcọ hả? Ô, ăn đảy pé hảư sáu ꞌquá, hảư sáu. Sáu chết lu. Đẻo, ăn phủ, ăn, au ꞌpi ꞌnọng ꞌnị, ăn. ꞌPi ꞌnhính ꞌngớn báu ꞌdệt ꞌpi ꞌphạ ꞌsịn ꞌmá đe. Ô, hả, pên ꞌtếng ꞌhướn điêu căn mết. Sắm bạc ꞌcọ ꞌnạ ꞌsáy đi. Ê mốt ăn đảy cha đi. Ăn ꞌcọ pên ꞌnị. ꞌPi ꞌnhính ꞌnị pên ꞌpi ꞌphạ song ꞌva ꞌsịn đe. Khay ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌí đaư ꞌcọ ꞌpo ꞌvái kẻng khổ, kẻng khốn. Chắng đảy pên ꞌnọng pên ꞌpi căn ꞌnọ, ꞌếm khỏi ꞌcọ pên chuốp pên ꞌmí ꞌháng. ꞌSịn ꞌmắn ꞌcọ chắng ꞌhế thảu báu thảu. ꞌMá dá pay khắp pay sên, tao 12 ꞌchớ chắng ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn, ꞌhế tua khỏi ꞌchí ꞌmá. ꞌSịn ꞌmắn ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmá ꞌtoi ꞌnọ, ꞌmắn chuốp ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmắn hiẻo đế. ꞌMắn hiẻo kẻng ꞌnị đế. Ôi, ăn cay, ăn pay bớng cắm kin ăn suối, ăn. Khong ꞌmá ꞌmo ꞌcọ suối. Nè, ăn ꞌcọ kin khảu. Nè, ꞌnặn ꞌnị. Nhiệt ngái. Ăn kháng ꞌmá, ꞌmá ꞌchí ꞌmá sú, ꞌmá ꞌchí pay ꞌcọ nè. Đa đa nè. Au sứa ꞌmá sú căn mú đi kin ꞌnị. Đi. Sa ꞌnị. Ôi. Ê Kiêu ꞌmá khốm hỏi. Kiêu ꞌmá khốm hỏi. Kiêu ꞌmá khốm hỏi. Ăn ꞌnị. Báu đi ꞌchôm ꞌcọ kin, kin khảu đi chăm. Chắc ꞌmá đi kin ꞌmá téng ꞌsớ ꞌcọ ꞌnị. Căn em nai ơ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmứa ꞌdệt khảu ꞌnôm, khảu ꞌnôm ꞌcọ ăn ê đu. Hả báu ꞌdệt sắc tưa. Téng ꞌcọ ꞌvạy téng căm. Ăn ꞌva hả báu ꞌdệt. Té à. Au ꞌvạy téng, au ꞌvạy hả, ꞌvạy tơ. Nó. Im sẽ kin au ꞌvạy, au, nuối nưng nó, song nuối au ꞌvạy đơ. Ôi, báu tai đảy, ꞌchạ ꞌhại ꞌhụ, tai đơ báu tai đảy. Kin. Ăn đơ ꞌchí păn ꞌnăng kiêng ꞌnăng khảu. ꞌMắn ăn chảu báu số khán tai, ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ báu chaư, ꞌmắn báu đảy, ꞌmắn ꞌquá. Nó. Ê, ꞌquá ꞌnạ. Ê, ꞌquá ꞌnạ. ꞌnạ. ꞌCọ tai hả, thì ꞌmự tai hả, ꞌnạ. Ăn chả hả, phi au chăng ꞌnị. Ê, ꞌquá. Tai, ꞌcứ phi au, tai đi. Cái nó còn nó có ý tưởng. Mu đi, mu đi. ꞌNọng kin khảu ꞌlẹo đê. Kin khảu ꞌcọ au ꞌmá ꞌnị. Băm. Kin đe ꞌnăng kin đau thôi ê. Ăn mà khăn mưa, khăn mưa thôi. Nó ăn tàu, tàu nó, cả nhà bài này. Ăn là phú chứ, ăn là máu dòng này đi thôi. Nhưng mà cá cái thôi, phú chứ mà. Chi tiết. Thôi nhỉ. Nó cắt đi, cắt. Tê rồi. Nó mình giờ nó chén nó hẳn. Không ta ô nhỉ. Tám, nó tổ chức tám thứ bảy phải. Bác chụp máy phim đồng, máy. Nó hẳn với số chồng, không phải qua. Sao mà con học con chồng. Khổ này, cô mình hả, khổ phải khổ xuống đó. Ôi dô, kin ꞌmá téng, con ꞌnị, nuối nhaư ra bắt cùm băn. Sí song sam đấy. Ôi, nó. Hãy cho hả, kiểu ấy đấy, phải nói thật quá, ít kin nó. Ôi, con thật có mà ăn mà thử. Thế nó, ăn mà thử, nó kin nó. Ăn mà thử, bạn ấy. Kiểu, trong chợ, trong quán nó, nó cải từ từ là. Thím đaư ꞌchớ quán. Con ꞌmí ꞌnớ ꞌnạ đaư. Kin ꞌnị. ꞌNọng kin khảu, ꞌchớ hảư kin da, ꞌsịn kin khảu. Dao, cá ꞌmí kin da, ꞌchớ ꞌmí ꞌmá cá ꞌmí kin hên da. Hảư hom ꞌnị hả ꞌva? Hảư hom ꞌnị. Ứt, nó cá hăn ꞌnị hảư hom. Ứt, ꞌva ꞌchớ ꞌcóng ꞌnị. Hảư hom ꞌnị. Kin ꞌtếng ô đê ꞌnị.